Fakaalofa lahi atu ma Niue Fekai. Ko e pouli he pō nei kua manako au ke fakailoa atu, kua fā e tagata kua moua ke he gagao, po ke fakamooli ai ke he gagao COVID-19, ke he ha tautolu a motu he afiafi nei. Ko e tau tagata nei kua moua ke he gagao, ne hohoko mai a lautolu he vakalele he aho Gofua, 21 Mati 22, ko e i neafi ia. Toko 38 e tagata ne hohoko mai ke he motu. Ne sivi e toko 36. Mo e tokoua e fānau i lalo hifo he 3 e tau tau kua nākai sivi. Ko e kakano ia, ko e toko 36 a lautolu ia ne kua sivi ai. Ko e tau fānau ne ua, nākai fai fakakiteaga a laua kua moua e gagao. Ko e magaaho nei kua moua ai e Niue lima e tagata gagao, po kua fakamooli ke he gagao COVID-19 ke he tau kaina puipui, mo e tokofā ia lautolu ia, lalafi atu ke he taha e tagata he tapu kua mole ne fakamooli ai, kua malolō mai a ia ke he magaaho nei. Ko e tau tagata tokofā mai ne kua moua he gagao, ko lautolu kua tumau ke nonofo ke he tau kaina puipui. Mo e leveki atu e tau ekekafo mo e faahi malolō tino ki a lautolu. Nākai fai fakakiteaga kua gagao e tau tagata tokofā nei ne kua moua, po ke fakamooli ke he gagao nei. Ko e tau tagata kua moua e gagao, kua huki puipui lagaua oti a lautolu. Mo e moua foki a lautolu ke he hukiaga fakamalolō ke toluaki. Lautolu ia ne kua sivi a lautolu tuga ni he tau fakatokatokaaga, 72 e tulā to tuku fenoga mai a lautolu ki Niue. Pihia foki mo e sivi ke he mena ne fakahigoa ko e RATs, to heke e lautolu e vakalele ke o mai ke he ha tautolu a motu. Mo e kua nākai fakamooli ke he gagao nei. Ko e tau tagata ne kua gahua ai ke he malē vakalele, ne kua gahua tata ki a lautolu nei, haia a lautolu ke he tau kaina puipui gagao mo e leveki atu foki ke he ha lautolu tuga ni ke he tau fakatokatokaaga mai he puhala. Ko e tau tauteaga ke he toko 32 ne o mai auloa mo e tau tagata kua moua ke he gagao, ne kua liliu mai lautolu a tau sivi ke he afiafi nei, ko e sivi he aho fakamua, kua mitaki, po kua nākai fakamooli ke he gagao. To liliu a lautolu nei ke sivi ke he aho ke toluaki, ko e aho Tuloto he aho 24 ia Mati. Ko e pouli he pō nei, kua manako ke fakailoa atu, ko e hatakiaga he motu he magaaho nei, kua hiki mai he papahi lanu moana ke he papahi lanu ago. Nā ia kua ole atu au ke he tau tagata lilifu he motu, ke he magaaho tonu nei, ke fakatumau ke he mahani fakameā tuga e holoholoaga ke he tau lima. Mo e kaeke kua tihe po ke koho ke he tau tulilima. Maeke agaia ke o fano e tau tagata, ti pihia ke he tau toloaga. Nākai la taofia. Ka e ole atu, ke fakaaoga e pepa ne foaki atu ke lata ai with the RockSafe QR. Ko e haia e lau pepa ke lata ai mo e tau fakamooliaga taofiaga ke he tau mena ne o atu a mutolu ki ai. Tuga ni ne kitia e mutolu ke he falu a tau mau koloa mo e falu a tau pisinisi mo e tau faahi gahua fakatufono. Fakaaoga fakamolemole ma lilifu he motu. Nonofo mau amaamanaki ke he hikiaga he tuaga he hatakiaga mo e taute mafiti he tau mena kua lata ka fakailoa atu. Ke fakaputu e tau koloa puipui he tagata mo e falu mena foki ne nofo tauteute, ka hiki e fakapapahiaga mo e tau hatakiaga atu. Ke mau amaamanaki. Fakatumau ke muitua mo e iloa e tau tala foou mai he faahi gahua malolō tino mo e fakatufono. Haia e kupega hila foou ne kua fakatoka atu he fakatufono. Mutolu e tau fānau ne kua makaka ke he tau pulega hila, fakamolemole lagomatai ha mutolu a tau mamatua ke he tau fakailoaaga nei, ne kua tuku atu ke he tau kupega hila ia. Ole atu ke he tau tagata gahua fakatufono mo e tau faahi pisinisi takitaha, kia fakatātā e masini hulu RockSafe he tau gahuaaga mo e tau pisinisi. Ke tumau ke hafagi e tau pisinisi, tau fale gahua, tau aoga, lautolu ne lagomatai ke he tau aoga mo e tau gahuaaga kehekehe. Kia fai vai holoholo lima, tama ti moko, ke lata mo e tau tagata fakatau. Ke fakaputu e tau koloa puipui he tagata, mo e falu koloa foki ke nofo tauteute, ka hiki e papahi he hatakiaga. Fakatumau ke muitua mo e iloa e tau tala foou mai he faahi gahua malolō tino mo e fakatufono. Amanaki au ma lilifu he motu ke fanogonogo a tautolu mo e muitua ke he tau tauteaga nei. Kia monuina a mutolu ma haaku a tau fakahele he motu. Kia monuina foki e motu nei ha tautolu ko Niue. Monuina e pō.